አሰላሙ ዐለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። ሐይሳም መተንስየትና ምን እሊ እንደ አትሌኮ ግለ ሳዐት ዱሊ ለሀላ አኽባር እቀረኩም። አኽባር ለቀረኩም ሓምድ አቡበከር። ከእታ ተፋሲሉ። ተፋሲል አኽባር። እት ሙዲርየት አቁርደት ለልትረከብ መዳርስ እት ምግበይት ወካልአይት ደረጀት ኑቃጥ ውቁል እግል ለሰጀለው ደረሰ ጀዋእዝ ሀበያ። እተ ሙናሰበት ሙደራእ ናይለ መዳርስ እተ አስመዐዉ ከሊማት፣ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እንደ ትደቀበ ፍገሪት ደረሰ እግል ወቀሎት ጅህድ ትሩድ ልትሰርገል ክምሰል ሀለ አሸርሖ፣ ዋልዴን ወእዳራት ዶሮም እግል ለአዚዶ ትፋነው። መስኡል መክተብ ውዛረት ተዕሊም እተ ሙዲርየት መምህር ገብረሚካኤል አልአዛር እብ ተረቱ፣ ጀዋንብ ፈዳብ ወሐዋን ናይለ መዳርስ እት ሸርሕ፣ ለጀዋንብ ፈዳብ እንደ ተሐፈዘ፣ ለጃንብ ሐዋን እግል ባልሖት ሙባደራት ልጃን እግል ልደቀብ አትፋቀደ። እት ሙዲርየት አቁርደት 25 ናይ እብትዳእየት፣ ስስ ናይ ምግበይት፣ ሐተ ህዬ ናይ ካልአይት ደረጀት፣ ክምሰልሁመ ሰቦዕ ናይ ረውደት፣ 58 ህዬ መራክዝ ምህሮ እግል ዐባዪ ክድመት ሀይብ ሀላ። እት ሙዲርየት ማይ ዓይኒ ሱካን እዳረት ደዋዬሕ ሐዲሽ ዐዲ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እግል አደቀቦት እበ ነስአወ ሙባደረት፣ እማሎም ወነሐሮም ዘሪበት መድረሰት እብትዳእየት ሸቁ ህለው። ለሙባደረት ሱካን ዐዶታት ሐዲሽ ዐዲ፣ ዐንጸ፣ ቂጣ ወምሕራድ ላም ምስል ልጃን ዋልዴን ናይለ መድረሰት መፋሀመት ለነስአዋታ። ሙዲረትለ መድረሰት መምህር አክበረት ክፍለማርያም እተ ሀበተ ሐብሬ፣ ለመድረሰት ባካት ጽርግያ ለትበኔት ምን ገአት፣ ኢሀለዮት ዘሪበት እት በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት ተእሲር ሰብብ ክምሰል ዐላት ተሐብር፣ ሱካን ለነስአወ መባደረት እግለ ሐመደት። ሰነት 1993 ለትበኔት መድረሰት እብትዳእየት ፍረ ጽንዓትና እትለ ሰነት ድራሰት እለ፣ እግል 319 ደረሳይ እግሎም ክድመት ተህይብ ህሌት። እት ሙዲርየት ናፋ ዶር ሸባባት ደረሰ ወዳፍዖት ጀራይም ወአኽጣኣት እግል ወቀሎት ለሰደ ሙሓደረት ተህየበት። ለእት መፍሁም ቃኑን መደኒ ወጅናኢ ክምሰሌሁመ ተሕዚራት ወአስባብ ጀራይም ወአኽጣኣት እቱ ለረከዘት ሙሓደረት፣ እግል ደረሰ መድረሰት ዳክልየት ፈንየት ዊና ለተህየበት እት ገብእ፣ እት ቃኑን ለቦምቱ ፈዛዐት እንደ ትወቀለት ሰላም ወመስኩበት ሙጅተማዕ እግል አድመኖት እብ ፈዛዐት እግል ልሻርኮ ለአመመት ዐለት። ቃእድ መርከዝ ቦሊስ ናይለ ሙዲርየት ተለንቴ ሀይለ ሀብቴ፣ ሐሸሞት አድሕድ ወኢመሸናህ ናይ ጸርከ አክላቅ ሰኒ ክምቱ፣ ምን ሕሹም ሰዋልፍ ሸዕብ እርትርያ ክምቶም ሸርሐ። ሸባባት እግል ልትዓደው ናይ ክል ዕዱ ሙጅተማዕ መስኡልየት ክምቱ ወደሐ። መስኡል ዳፍዖት ጀሪመት አሰይድ ሰለሞን አብረሃ እብ ተረቱ፣ ደረሰ ምን ወለፍ እኩይ ወመዋዲት ጅግሉብ እንደ ጀመለው ዓፍየቶም እግል ለአድምኖ እት ለትፋቅድ፣ እት ድራሰቶም መጃግረት እንዴ ገብአው አሳስ ሙስተቅበል ባርህ እግል ልክረው ፋና። ደረሰ እብ ተረቶም ክእነ መስል ሙሓደራት አተላላይ እግል ለሀሌ እሉ፣ ዝያድ ደፍዕየት ወምን ቅያስ ወለዐል ለልጽዕኖ ሜርሐት መካይን መራቀበት እግል ትግበእ እቶም ወብዕድ አራእ ቀደመው። እት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ደረሰ 17 መዳርስ እብትዳእየት፣ ምግበይት ወካልአይት ደረጀት ለሻረከው እቱ መህረጃን እት ዮም 21 ማርስ ሰርገለ። ለመዳርስነ አሳስ ኩለ ዐቦትና እት ሐንቴ ለትብል ሰቅራት ለገበ መህረጃን፣ እት ዓዳት፣ አምር ክቱብ፣ ጅግረ አምር ዓም፣ መክሐደ፣ ክምሰሌሁመ ወራታት ርያደት እቱ ለረከዘ ዐለ። እተ መህረጃን ለሻረከየ መዳርስ እተ ምን ወርሕ ኦክቶበር 2019 ለአንበተ እብ ደረጀት ቅስም ወመዳርስ ልሰርገል ለጸንሐ ጅግረ ፍድብነ ለአርአየ ክምተን፣ መስኡል ዓዳት፣ ርያደት ወዓፍየት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ መምህር አማኑኤል መልአከ ሸርሐ። መስኡል ከደማት ተዕሊም እተ ሙዲርየት መምህር በየነ ተስፋይ እት ካቲመ ናይለ መህረጃን እተ አስመዐየ ከሊመት፣ ሀደፍ ናይለ መህረጃን ደረሰ እብ ፍክር ወገሮብ እንደ ትበነው መውህበቶም ወምዩሎም ለአፈርጎ እቱ ክምሰሌሁመ፣ ፈህሞም ዝያድ ለለደቁቦ እቱ ክምቱ እት ለሐብር፣ መዳርስ እግል ልትጠወር ወፈዳብያት እግል ልግበአ ጅህድ ክምሰል ለትሐዜ አፍሀመ። እት ደንጎበ እተ ገብአ ጅግረ ለተዐወተየ መዳርስ ጀዋእዝ ነስአየ። እት ሙዲርየት እምኒ ሓይሊ ዐድ ቆራይ እተ ትበህለት ዐድ ሐቴ ጠሊት ሐምስ ነዊድ ምስል ወልደት። ለጠሊት እት ብክረ ዎሮ ነዊድ ዋልደት ክምሰል ዐለት፣ እትሊ ናይ አዘ ላኪን ሐምስ ክምሰል ወልደት ለሐበረ በዐለ አሰይድ ናስር ሙሰ ኑር፣ ክምሰል ሐረስታይ ሐተ ጠሊት ሐምስ መነቲት ዋልደት ሳምዕ ክምሰል ኢለአምር ሸርሐ። መስኡል ፈርዕ ርዝቅ ንዋይ እቅሊም ግብለት ዶክቶር ዑቅባዝጊ ክፍሌ ህዬ፣ አጣል ወአባግዕ እት ሐተ ኢነት ምን ኦሮ አስክ ክልኤ እግል ልውለደ ጠቢዒ ክምቱ፣ እት ገሌ አውካድመ ሰለስ ለወልደ ጅንስ አጣል ክምሰል ሀለ ሸሬሕ፣ እሊ እት ዐድ ቆራይ ለትረአ ላኪን እተ እቅሊምመ ናይ ሰልፍ ክምቱ ወደሐ። መኤምረት ርዝቅ ንዋይ ውዛረት ሐርስ እብ ተረቶም፣ ጠሊት ሐምስ መነቲት እግል ትውለድ እብ ደረጀት ወጠን እግል ሰልፍ መረት እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ሀበው። እለ ክርን ገቢል ኤርትርየ ምን አስመራ ተ። አኽባር ኻሪጅ። እት ብርጣንያ ቫይረስ ኮሮና እግል ልትከራ፣ ሸዐብ ምን መሳክቡ እግል ኢልፍገር ቀራር ድቁብ ፈግረ። ለቀራር ፈግር ለሀላ እተ ዐድ እበ ሕማም ናይለ ሞተው አንፋር ዕልቦም እዝያድ 330፣ ናይለ ትጸበጠው ህዬ እዝያድ 6000 ሐቆ ለዜደ ቱ። ርኢስ ውዘራእ ቦሪስ ጆንሰን ለሕማም እግል ልትከራ፣ ሸዐብ እት ቤቱ እግል ልጽናሕ ወምን ክለ ነፈር ዝያድ እግል ኢልትጀማዕ እት ለሐብር፣ እሊ ቀራር ለኬደ ምስዳር ክምሰል ትትነሰእ ቱ ሕዱር ሀላ። ሕኩመት ብርጣንያ ሐረከት ሸዐብ ለታብዖት መዳይን እብ ዓመት እት መዲነት ለንደን ህዬ ፍንቱይ ብዝሓም አንፋር አምን እት ፍርርት ክምሰል ህሌት ልትሸራሕ። እብ ጀሀት ብዕደት ርኢስ ውዘራእ ህንድ ናሬንድራ ሞዲ 1.3 ቢልዮን ሸዐብ ለዐድ እግል ዶሉ ምን አብያቱ እግል ኢልፍገር ቀራር ሃይብ ሀላ። እተ ዐድ እበ ሕማም ዝያድ 400 ነፈር ክምሰል ትጸበጠው ልሸራሕ ምንመ ሀላ፣ ምስል ብዝሐ ሸዐብ ላኪን ለኢትመርመረው ደአም ለትጸበጠው አንፋር እግል ለህሉ ክምሰል ቀድሮ መኤምረት ዓፍየት ለሐብሮ። እብ ቫይረስ ዝያድ እደ ላግአት እተን ኢጣልያ፣ ፈረንሰ ወእስፓንያ ለልትረከበ እተን ድወል ኦሮባ፣ ምዋጥኒነን ምን መሳክቡ እግል ኢልፍገር ቀደም እለ ቀራር እፍጉራት ክምሰል ዐለየ ለልትአመር ቱ። አምሪካ እትለ ሰነት እለ እግል አፍጋኒስታን እግል ተሀቡ ስትትት ለዐለት 1 ቢልዮን ዶላር ክምሰል አትካረመቱ አትአመረት። ለዐድ እሊ ለሐበረት እት ሕርያን ርኣሰት አፍጋኒስታን ተዐወትነ ለቤለው ክልኦት ሜርሐት እት ፍንጌሆም ውፋቅ እግል ለሀለ ለቀደመቱ ሊካ ከብተ ምን ሐግላቱ። እት ዮም 23 ማርስ እት አፍጋኒስታን ዝያረት ለሰጀለ ወዚር ኻርጅየት አምሪካ ማይክ ፖምፒዮ፣ እግል ርኢስ አሽረፍ ገኒ ክምሰሌሁመ እት ሕርያን ክምሰል ተዐወተ ለሸርሕ ዐብደላ ዐብደላ እግል ልትፋሀም ለወደዩ ህድግ ክምሰል ኢሰርገላቱ ልሸረሕ ለህላ። መፈወድየት ሕርያን አፍጋኒስታን ርኢስ አሽረፍ ገኒ እተ ገአ ሕርያን ክምሰል ተዐወተ ምንመ ሐበረት፣ መትባዳይ ክም ረአ ለሸኬ መጃግራዩ ዐብደላ ዐብደላ ላኪን ለፍገሪት እንዴ ዓረደ መድመጦር ርኢስ አሽረፍ ገኒ ቀሰም ክምሰል ከራ ልትፈቀድ። ምን ሐረስ እሊ ፍንጌ ክልኢቶም ለጀሃት ፍንጌር ክሉቅ ክምሰል ህላ ተቃሪር ለአፍህሞ። ናይ ደንጎበ ኸበር። ቅዋት ጀው ሱርያ እት ግን ዐስተር ዐደ ለልትረከብ መዐስከር ሱርያ ክምሰል በይአት ለሸርሐት ሰዋግ ለአለበ ጣኢረት እንዴ ከርዐተ ክምሰል በልሰተ ሐበረት። ሀደፍ ናይለ አቅበለት ጣኢረት ምንመ ኢትወደሐ፣ እተ መዐስከር ህጁም እግል ቲዴ ስታት ክምሰል ዐለ ወግም ልተየብ ሀላ። ለጣኢረት ምን ረወሪት ጆላን ለትበገሰት ምልክየት እስራኤል እግል ትግበእ ክምሰል ቀድር ተሐበረ። እስራኤል እት ረአስ አህዳፍ ሕኩመት ሱርያ እብ ትሉሉይ ህጁማት ክምሰል ተአጀረ ልትአመር እት ገብእ፣ ቅዋት አምን ጀው ሱርያመ ብዙሕ ሰዋሪክ ናይለ ዐድ ሀደፉ እንዴ ኢበጽሕ ለአፈሽል ክምሰል ዐለ ተቃሪር ለአፍህሞ። ከሐይሳም መተንስየትነ እግለ ሳዐት ዱሉይ ለዐለ ጽበጥ አኽባር እትለ ታምም ሀላ፣ ወሽኩረን እግለ ተንስዮትኩም።